Apa bagus dibikin ini? Iya di', apa bagus dibikin ini? Jalan-jalan bagus deh. Ke mana? Kita itu mana? Oh iya, ada referensi. Oh. Apa? Pikir mana temanku? Di mana? Ada di sana. Naik apa ki? Naik taksi maki. Siapa yang bayar? Saya mo. Tojeng? Tojengka. Serius ko? Iya, ayo. Ayo, ayo. Alhamdulillah, ada seng penumpang. Ke mana kau? Kurang ajar ini semua ini. Minta maaf ka, Pak. Temanku ini kurang kerjaan, Pak. Minta maaf ka, Pak. Kau mi itu suka patolo-tolo sopir kah? Minta maaf ka, Pak. Temanku ini kerja ya, kurang, Pak. Minta maaf ka, Pak. Jadi di mana itu temanmu? Antar ka sekarang ke sana. Ada ji di sana, Pak, di dekker ka. Sini kuantar ki. Jangan ko patolo-tolo lagi nah. Kutobok ko nah. Kunang patolo-tolo ya. Malas ya, dah, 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 dah. Weh, kau yang tinggal lagi. Iyo. Iya. Kenapa tinggal lagi? Masa? Iya, marah-marah orang. Marah-marah orang. Duduk, duduk ko dulu. Jadi mana itu orang, pulang mi? Jadi di mana itu orang, pulang mi? Oh, itu sana e. Sana e. Kau mi itu patolo-tolo. Maaf ka, Pak. Main-main ja kodong. Kau mi itu patolo-tolo selalu sopir. Maaf ka, Pak. Kurang ajar mentong kau semua. Temanku juga, Pak. Ini juga, Pak. Push-up ko. Sana ko push-up. Sana ko, sana ko, sana ko. Push-up ko tu, Mak. Kau mi itu. Kau mi itu. Iya, kau. Sampai 1000 push-up ko. Suruh ko patolo-tolo sopir. Gara-gara kau mi itu. Push-up ko baik-baik. Iya, Pak. Gara-gara kau mi itu. Kau mi itu. Maaf, Pak. Deh, deh, deh. Lain kali begitu. Maaf, Pak. Push-up ko tu, Mak. Gara-gara kau. Suruh ko patolo-tolo sopir. Daripada mi. Woi, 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 mana, woi? Woi.